Kan zo chiah niminah khan. Hu, hun hnuai leng ho. Na unaute pawh tam tawh deuh a, i pawh har lo deuh tawh chu. Le, se rawh. Lo ti lang rawh le. Ṭha lang lo le. Awle hei, Biate-ah hianin hmanlai chuan mi huaisen an ngah hle mai a, mi huaisen, pasalṭhate chanchin helaiah hianin an sulhnu a tam hle a ni. Mi huaisen Ralvawnga a awm a. Chu chuanin mura lakah pawh Ralvawnga khuanin a pukah khuanin a lo bihrukpui a, a lo chhanhim tawh ṭhin a ni. Tin, chanchin an sawi lar deuh pakhat chu, Thangiaua a awm a, chu chu vahsan lak ṭul hun lai tak hi a ni a, ramah lo vat turin a kal a, tah chuan zihnghal kung hnuaiah hianin zanah, tawi zawngin, a riak a, bui a man a. A zan hnihna zawk a ni ang chu. Chungahte pawh chuanin fa a neih tur thute kha zihnghal hnuaia zana a mut lai khanin hemi Zialung, hemi kan hnuaiah hianin khamrang hi a awm a, Zialung khua hming put chhan nia. Chutah chuanin huai a awm a ni, Zialung huai an ti a. Chung chuanin fa neih tur thute kha an lo sawi, tichuan a zan zan khan a haw a. Tin, chutah chuanin fapa kha a nei a, Hrangkhupa an ti a. Zialung khawchhan Hrangkhupa hming a lo put chhan kha a ni. Tichuanin Sarthanga te pawh an awm a, kan sawi vek seng lo ang a. Chutiang chuanin a tam hle mai. Tichuanin Hrangkhupa kha ramhuai ho hianin man an tum ṭhin a. Tichuanin naute kal thei rual vel a nih lai hianin ramhuai ho khanin, tawi zawnga sawi leh ang, ramngawah khanin an hruai lut a, tichuan an man a. Chu hetah hianin Riangtlei a awm a, a awmna khua Khawleng hi kha Riangtlei hi, saw lamah sawn niin ka hria aw. Tah chuan Hawnglaia khua a ni. Hawnglaia leh a pasalṭha ṭhenkhat ram vak khan an hmu a, naute kha. Tichuanin Vawrhkawn an ti a, sawlaiah chuanin Sialhau a ni lo, Sialhawk leh Biate inkar ramriah hian. Chutah chuanin Vawrhkawnah chuanin anni pasalṭha Hawnglaia leh a hote khan fei hi a zum zawng an phun bur fur mai, tah chuan an vawrh a. Mahsengin mak tak maiin engmah khan a chhun thei reng reng lo mai a. Tin, chempuite pawh tiang khanin an tung a, mahsengin a thi thei reng reng lo a, chuan Hawnglaia khan a fa atan a la ta. Tichuan a rawn puitling zel a, tiang khanin a tawpah chuanin fa ni ta lo na lai chu a lo ṭhang chho zel a, huai nei te pawh a ni ang. A ropui si a, an initsik ta, Hawnglaia nen khan an inhmelma ta. Chulaiah hianin Zialungah hianin a ni, an pem te pawh niin ka hria, ka sawi sual loh chuan. Tichuanin vawikhat khan hni a zuar a, a hni zawrhna nu nen khan an lo inngai ta. Chuanin, "Fapa i neih chuanin he hni hi rawn keng se, min zawng chhuak rawh se," a ti a, "mahsengin fanu a nih chuan amah i awmpui dawn nia," a ti a ni. Tawi zawng kan sawi dawn a nih chu maw. Tichuanin chu Chhuanvawra chu a rawn hlawhtling chho zel a, pa lo a te kha an ti a, pa a neih loh vang khanin a pa kha a zawng ta, tawi zawnga sawi zel ang. Chuan Hrangkhupa nen an inhmu leh ta a. Tichuanin, chutah chuanin farnu tam tak kha a nei a, farnute khanin an chhuang em mai a, fapa a neih loh vang khan Hrangkhupa khan an chhuang em mai, an kawmchhak pitar khanin a hming kha a phuahsak ta, "E, in chhuang em mai, Chhuanvawr ni rawh se," tia Chhuanvawr kha a ni ta. Tichuanin Hrangkhupa te khang ho khan chhungkua kha an inhmelma ta a ni. Tawi zawnga sawi zel ang, tah chuan Chhuanvawra chuanin phuba a la dawn an ti a. Chuan khulai khuanin Hrilaia khua kha a rawn run a ni. Hrangkhupa khua kha maw. Tikhan a thinrim a, Chhuanvawra pawh khan, ka sawi dik em ka hre lo ta in a, ka hre chiang tawh lo. Chuan Chhuanvawra khan helai aṭang khua a thlir ta. Lai Sialhawk khua saw Hrilaia khua a nih vangin, Hrilaia khanin, tikhanin an intibuai chho ta a ni maw. Chulai khuanin Chhuanvawra khawthlir a awm a, silai mu dah te pawh a awm lai khuan, chungte chu a awm a. Chhuanvawra hian helai aṭang hianin hmelma beih turte a lo en ṭhin niang aw, hetiang vel hian. Chuan lungleng hmel deuhin a awm te pawh a ni mai thei. Tiang chu a ni. Sarthanga te, tiang khanin Ralvawnga te pawh an tam mai, sawi sen a ni lo, Hrangkhupa te, Chhuanvawra te. Tichuan kha reporter hi an rawn la teh, kha zawng kha a ni mai lo che. Tichuan Biate hi, vawikhat chu hmanlaiin vangpui kut te a awm em nge ni, an hmang kha, an hlim lutuk a, chutah Biate hnam ho a nih chu. Chu chu sawlai Keifang bul kha nge kha. Keifang bul zawk kha, Saituala maw an awm lai hianin sava hianin, khatia vangpui kut an hmang lai khanin ka hria a sawi danah, khatia an hmang lai tak kha an hlim rei lutuk a. Chutah chuanin buh zai hun tih kha an hre tawh si lo a, savain buh fang kha aw, buh hum nge ni, kha kha, engemaw ber kha a rawn ti thla. A tawpah chuanin, "E khai, buh lak, buh zai hun," tih kha an hre ta deuh a ni, chutiang khawp a. An hnawr tut tut mai kan chuan ni aw. Kan chhuk tawh bawk si a, a buaithlak duh khawp mai. A buai khawp mai. Ti zung zung rawh, ti zung zung rawh. Awle, nichina ka sawi ang khan Chhuanvawra silai mu dahna en dawn ni hei. Hei, helai hei, heta ṭang hian a thlir ṭhin niang. Sa ta char lawk teh, tikhan, tikhan. Hei silai ta se, tihianin silai mu dang a hian a ti pawh a ni mai thei aw. Chuvang chuanin, mahse khatih hun lai silai khan saw Sialhawk saw a thlen phak chu a rinawm loh. Engpawh chu ni se, an sawi miau si. Helai vel rawn kal turte pawh niang aw. Kha kha ni rawh se vawiin atan report kimchang lo tak.